Sa inu mẹ gha ye rre, ẹse ne Osa ru mẹ o. Eghian ma te o, ne emwi gha ye vbe nian, ne emwi gha ma, eghian ma te o. Osa ye ẹtin eghian dio, Osa ye emwa vbe eghian dio, Osa ye emwa vbe sun dio. Osa ne erha mwẹ, ghe kpọnmwẹ ọ ke nuẹn o, uyi ọ ke nuẹn o, Baba. Inu mẹ gha ta, inu mẹ gha ye rre, ẹse ne Osa ru mẹ o. Eghian ma te o, ne emwi gha ye vbe nian, ne emwi gha ma, eghian ma te o. Osa ye ẹtin eghian dio, Osa ye emwa vbe eghian dio, Osa ye emwa vbe sun dio. Osa ne erha mwẹ, ghe kpọnmwẹ ọ ke nuẹn o, uyi ọ ke nuẹn o, Baba. Inu mẹ gha ta, inu mẹ gha ye rre, ẹse ne Osa ru mẹ o. Eghian ma te o, ne emwi gha ye vbe nian, ne emwi gha ma, eghian ma te o. Osa ye ẹtin eghian dio, Osa ye emwa vbe eghian dio, Ẹ lọ dia Osa ye emwa vbe sun dio. Osa ne Yẹrẹ wa ti le mẹ emwi ana. Ẹ, wẹgẹ ọgọ, wẹgẹ ọgọ nọ tu. Wẹ gẹ bi ẹ gi viẹ ro a je na, ẹghẹ na ọ khẹke na ya wẹ na ru. Ọ gberra ẹghẹ ne iran na nẹ ban, dade ma do a ladian. Ẹ? Iran dade ẹghẹ nọ ni wẹ khian tama vbe ladian, iran dade ti ta dọ. Ah ah. Lọ dile mwẹ ẹghẹ na. Today, so anybody wey mean your cash for this street, sir, I'm gonna run him out. Sir, o. Did it work? Did it work? See, everywhere silent. Na one small you lari mo, this one. You wan deceive you well. Afa, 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 afa. When I mean, na see house for phone there na. Okay, tell me now what happen. The phone is your name. So you dey craze. Where my man? And your head dey deceive you. If I tell my mama. And already now. He make a body like that with the phone. Get there. Where are you? Yeah, yeah, man. Ah. What's the case? Wetin dey na? No pa video video. You find out. We no dey atara you. Give me, give senior man something make dem take dey worry dey say. Mo si take dey. You know say something no dey just now. How we mula jana? Senior man, fẹ kori ọyọ pe police yari ẹ niya, fẹ kori ọyọ. But why are you not move? Wa ni mọ si ti yara yẹn ni ma o. Bọsọ afa, clear na, no. Tranquilo na. Awe bari. Ọmọ mi. Eh, anu yi. Ẹnọ. Mọ ugbo. Ugbo na lo fe. Mama ni mama. So. Ah, o fe sa. Abo. Mama ni mama. Oh. Asẹrẹ o. Ọwọ laji wọn wa gbọdọ mọ sẹnu. Ẹ, awa le pa imọ mọ. Ẹ. Oo. Ile yi rẹ ni. Ẹ mẹ ki wa dun ni ẹ. Ki a ma. Ki a ma. Iye wa to sun bẹrẹ na. Han? Awọn eke na jọ. Ẹ wa ku ẹ lọ tẹtẹtẹ. Aibọ, ami o. Ọrọ igbọ mi o pe ni. Ọdọ gbigba ka lo lelẹ. Ebẹti, ebẹti nọ lele ẹru. Ẹwu nọ lele nini mi ajọ na wi ati ẹfẹ so. Ọwọ pa. Ẹdẹ gbọ wa ye wa kan yin gbọ wa kan yin gbọ ẹyin gbọ. Ma work nian. Oh God. Ọmọ ẹ lọ jọ. Ọna yẹn ko distract me. Ti wa rẹ iyẹn pataki yẹn to le kọ amọ ẹ na. Ija ti dẹ mi. Oh. Wọn to ta fun wa wẹ. Awọn ẹkẹ mi ẹ ya sọ na. Iho sọ na. Ya sọ na, amigo. Awọn amigo ọna wa pẹlu na. O bẹ gẹ. Ẹ? Ẹ tun wẹ kẹ ya sọ na. Ah, so, akpiko, a ma na kpiko, okwele lọ wan. Ọwọ iwadi obinrin o ko tari ẹ yi. Abọ. Baba wa se wẹ ni. Ọ wa si ọ wa gbẹnẹ le wọn na gbẹnẹ kẹ gukẹ gukẹ gukẹ. Iwe ẹ gbogbo gbẹnẹ kẹ ni ya. Gbogbo gbẹnẹ kẹ ya. Nẹgbẹ ba gbara han sori nana. Nẹgbẹ gbara ẹni ọkọ mi rẹ ya o. Omi mi. Ọwọ ọwọ iji yẹn bọ wa gẹ ẹ ti yẹn rẹ ya rẹ o. Ọ iwa kaye wa wa kaye wa wẹ fa bọ ki yẹn dupẹ jokoo. Awọn na. Ẹ, nu taba. Wọn ni mi yi WhatsApp. Gẹmẹ si. Ugbo. Ẹ wo, no, ẹ na kẹju mama. Gẹmẹ si. Gẹmẹ. Imagine, I ma work nian. Ugbo yo gere rẹ gbe. I ma work nian, ko mẹ ko han. Ugbo ki. E work. Wọn ni do we go ẹ, ma understand. Ih, ọwọ ni ẹ bi ẹsan na. To na yi na wọn a lọ. Ẹ wo. To na wẹ na. Ẹgbẹ ẹgbẹ ẹ yọ. Ọ gbe pali amuyọ wa bọbọ. Ọgbẹ. Ọ ye na mẹlẹ ti kọ shock wẹ. Ọ ye na ẹ transformer mu. Na ẹ transformer shock. Ẹ ọgbẹ sọta ọgbẹ. Ẹgbẹ ẹgbẹ ẹ yọ. No, no, no. Muja. Ah. Ẹ gbigbe mẹ ni tasan nọ rovbe. Igba ge special food mẹ wa le. Mi wa ni osuge osuge ọ wa zozo khian ni. Food of the day khe. Ọ ba kelela eni. Ela eluwa la. Uwi okhu uwi okhu ewa ya le. Lord Jesus. Wale rai. Dwari. Princess in that Diana. Mama to mama. Ugbele mo fe. Ọga. Ẹ o. Ọna atẹwe wẹ. Ọga. Awọn ọrọ kẹfẹ lo ti ta ku. You know me well for. Ẹ wẹ lọ na. Ẹ wu jẹ ọga ẹkọ mi mẹta. Ọyẹ mi rẹ de na lọjọ. Fabọ. Ugbo, ugbo. Ebe, Josi, Josi. Enobe ga na ni ke wa call ẹ mu. Maybe na ya ri share ẹ. Ọ fẹ level ni wẹ kha vbe level ni. My brother, ma pure. Eh, ya wa vbe ro ye this time na. Everywhere wa, ọ we mẹ wa guọ otọ emwẹ ma na. Kai. Ko. And you know, big girl, na kpa seti wa jo na. Igho vun ya na. You don't mean it. Wẹ ma emwẹ a. Elele fake niggas ya. Hi. Squad imelele ya correct gbe, man. Wetin dey the network? Ah, I dey network in Nigeria. Yo wa ye. How I follow my hand? Huh? Boss wa ni ọ call him na. Let's hope so na. Because every Nigeria na eya wa nyo. Ọ we mẹ wa guọ otọ e wa. I need something badly to follow up. Call. Bi yẹn de na, okay, ẹyin. Who be that guy? Ẹni ewe mo okpia ni a. Iwe aresha no matter how far, I believe that one. I pray because eya wa rien rien na, my brother. Eya wa cast now. I need money. So landlord didn't know na. Obagutia! Oh God! Ah! You no see this thing here. Wede legbe Chelsea. Ah! Chelsea. What's up? Oh, what was that? Ah! Wẹ wa vbe lẹ. Wọ sunu, wọ sunu, ara kọ ẹdẹ. Mama kene ya ọjọ nọ dẹ. Kene a na mu ọkhọ na. Okay, okay, yes, yes, yes. Mẹ wa sẹ ba. Mẹ wa ni wa mu yọ ọkhọ ni. Kẹ ki vbiẹ ẹwẹ igha ma wẹ. Ni la vbe bọ sisi wa ladian vbe kọn na ni. Iran baba mwẹ, iran baba mwẹ, baba mwẹ re. Ẹdẹ ọkhian gie gie ye ne rẹ gbe. Ẹ mi na gege. Vbe kọn na. Lare, lare. Lare ya ma emwa. Ya ma edian kaka. But make dem no try me o. But no, we le wọn lara na. Ya ma trust wẹ. We se ke la ona ta. Ẹ wo, ẹ wo. Ya ma trust wẹ. Mẹ wa le kọn na ni kira na mi ba gbe ba ni ni. Mẹ wa le ba ni mẹ ne wa ke je le kọn na na di. Ẹ o le kere le de si. Apo sare bọ. Ẹ ma lọ fẹran to tọ. Ki lo dun na na wa mi gbi mẹ? Ni ma ewa bi run le bi ana na, o le wa bi be ki le. Ele wa we mu owe wana now, another thing again. No sa boy dey session, but anyway, I must to find a way to get something. Well, I think my wife will get from an office. Don't you laugh, yeah, yeah. Don't grow up far. Any idea na, something go flow. You relax, relax. Wẹ mẹ o mọ mẹ, wọn mọ gini kun mẹ. Na de gi ebe ji ni. Yeah, wa fi ma. All you work. Ọmọ, la na get you know. Awi be gha gi we ore we okpa close. All you feel one matter na no need. No need the phone get why you only one hour. Why you na phone ma ju one hour. Why you? Ẹyin ọkọ, ọmọ abẹ ọkọ ni. Mo phone for her. Agbalimota gbọn oyin. Okay, we do Allah. We wa wo, man. All is good. How are you? Amen. Egbe wa wọ lẹfọ wa. Why you do? Yo sa boka. Yeah. Ọgẹ ya kede na. What's the name of that? Ame be ma ya wa, o de ni ki wele. Ohun to wa wa. Ọ ma wu mi. Ọga ma lu Sagbọkan, nọ sa ni dọ tọ. Ẹ ki wa ọdọ. Ẹ yi wa ke de na. Iranwọ na o. Hey, o ti gini ta ma rẹ o. To ẹ ra lọ. Olu wẹ mi lo Sagbọkan bọ owa ni. Wẹ ẹgbe lo Sagbọkan na zẹ ro ya bọ owa ni. Ọ ba dugbo yi le azẹ gbọ yi. Uwẹ ghi ni na uwẹ bi a họn wẹ. You no understand well. Sọ na gi ro na o ga zẹ, ibẹ mọ na wẹ. Nẹ ma zi o. Ami ọrọ na ọ ma ṣe zigi. Nẹ zi o. Abi vbe Nigeria na bi ọzọ a. Ma lazy, you wanna. Nugbe na ko kwari ekpa ya lo, nugbe ko eri ere, nugbe be be gbọ re. Ọ ni kẹ wẹ na vbe akude na. Kẹ wẹ na vbe akude na. Vbe ro Sagbọkan mi o, bi ọ wẹ ni ọla mi kẹ ẹ. Ki ni mẹ mi wọ zo na? Mẹ mi struggle wẹ ẹ wi mẹ ma lazy. I will struggle to make sure wey we are get better. But you know now. Tell me, am I do na keka? Ọ zẹ gu vbe na gie vbe na. Ọ bia ọkọ rẹ ave. Yo, de igi wa se vba. Iwa ọghọ ni viẹ rẹ o, sokpan kpanu, uwe gbẹmẹ na tọn. Ọmọ ne ki yo nẹ do, iwa, ikpọ vbe ne ki yo nẹ do. Rhunmwuda igho mẹ ne ọ bu owa igba, iran khian gba yin tọn nẹ. Igho mẹ ne ọ biẹ iran khian, iran gbe ọmọ vbọ nẹ. Igho mẹ ne ọ dẹ moto, I miẹn erhunmwu ne I wẹ I gua gbe gbe, rhunmwuda ọghe a mẹ mwẹ wẹ dọ vbe rhia ye wẹ lọre ye lọre. Ọ vbe mu mwẹ sẹ odẹ. Sokpan kpanu, ẹdẹ I wa gbe uwa sọgọlọbọ, sọgọlọbọ nẹ. Iran rinmwian, ọ ghi wẹ vbe owa na, wẹ wa ya oyi na wẹ. Iran wa rhie ẹvbo yi were banẹ, ne u do gha mu yọ. Ọ dia vbene si miẹn ro lele wẹ, ne uwẹ vbe bọ, ọmọ ne uwẹ khian vbe biẹ, ye vbe ra ọmọ rhie ukhu ọghe uwẹ. Ọ ghi wẹ a ma do gha rhie igie ogbe vbe okhu. Wẹ ẹvbo nọ, mẹ ma vbe ya ru yọ, ẹ, wa na ọkpa. Vbene imẹ ye na na, erhunmwu ni mẹ na re nọ, ni mẹ sẹ ru mẹ. Rhunmwuda wẹ, mẹ vbe bẹghe uwa mwẹ so nia, vbene iran wa vbe ya sẹ mẹ, mẹ ma ho ne ọ ye vberriọ, mẹ ho ne imẹ vbe sẹ uwa mwẹ, so that uwa mwẹ vbe ne uwẹ ya rre odoti mẹ. Ẹ i lele uyi, I vbe zẹ iga. Ẹ tu wẹ ma rẹn, a dey hustle. Ne emwi ya bana sọtẹ wẹ na gẹ emwi rẹ ni mo re. Ọ bana si nẹ ba yu, wẹ a le yẹn. Uwu owa, wẹ wa ko du ala ko ni, u to go photo mu. Emwi rẹ ya balance. No kẹ ba gu kpọ wa ọgọlẹ ni ya ni. Emwi rẹ ya balance. Ọ balance bọ mi, ọ balance ba. I don't know why wẹ ever believe ni mẹ. Emwi no kẹ to wẹ a wu ni mẹ, wẹ ni ru, wa ni a mẹ. Ya wẹ, very me forward na na. Ne emwi ya balance. Ọlọgbọn, dẹnọgbe na, dẹnọgbe na. Nọla wurọ gini ne ya balance ni, ni mẹ ya ghọghọ. Ebe ya wa ghe ne no mi sokpa. Sokpan kpanu na ghọghọ mi no mi. Bia emi mi wo ma ghe wo. Bia ghi mu gbe mi we mi jo wa. But mi worry me, but I focus. I wa focus right now. Ibẹ ye ri, iwa ya sẹ lọ, so mẹ ho ni mẹ sẹ wa re. Emi na yi na, emi du na. Ma ga yi mi lo. You are here. Where am I? Where am I from? Come on. Yeah, oh, Chelsea baby. How far now? I dey, my dear. But when Mark, I want to have to take time, is everything. Ọmwa na gbiyanju, ọ rri ba jọ. Ah. As you know, the problem, I mean, we after we are. I don't support all you know, they are okay, we are now. Ni makere man is more than 2 hours. But I will also know that we don't run out. You have to make a call, no call it. Mẹ ma rie fo, mẹ rọ kpale ne gbere. Ai ha ya hẹn vbe dobọ kọlẹ, uwẹ dene ne emwi ye evba ne ọ ya mu. Emwi ne iran ya mu ni wẹ mu ye evba. Odẹ rẹ ka vbe observe ya ne ọ ke like ne ọ na ya, ne ọ na mu nene emwi. Ah, bros, if you dey talk sometimes, you go just dey vex me. Ha. Wẹ na, ọ ma kẹkẹ ne delay arọ vbe na na by now. Suppose don dey here. Wẹ ma ka wẹ bambara bambara, you go don show. I ma kẹre wa na zaza is more than 1 hour. Bros, you for go. What a wa khian. Ọmwa hẹ ya mu emwi ne ọ ma mu ye otọ, ẹ ba obi eke, te emwa ni yan ẹdẹ, ọ ma vbe abeg iyen. Ẹ ma understand na. A yan ẹdẹ yi ba na, ma ni ke ọ vbe rre the problem. Vbene ne pepper soup họn wẹrẹ vbe ghẹ mẹ. Yeah, because they don't give it. Because we may want, you know, I need that pepper soup now. We don't want to now. Because we don't like them, but you know now. See. Ya. A ni sẹ vbẹrẹ ne ọ kpẹ kpo. Time, man. Wa ha mu ẹban wọ rẹ yẹn na hin na. Ọ ma rre nene. Wa ha mu wẹ dọ. Wa wẹ wọ dọ. Josie. How far? Ayi nene na, how far, wọ, how far? Ku vẹ na wa delay ẹvbe na. Wẹ mi ni ma fun street ni e. Eh? Then me na sharp. My brother, only the major thing now. The person be now, okay, me ne, ma understand. Me ya mọ ne. Stress ni take on problem. So when I make him over, ya more na whatever. Wẹ zie na ya gwali wona ya dele na ya ro na, ma understand. Yes now, you dey observe me. Ah, ẹo. Ọkpọlọ ẹre ọ nọ ẹ. Wa ya. Ẹ tọ ma ya, ọ wa ya kakabọ. Ina ọkọ mẹ vbe tu mẹ te tọ zun ẹyọ. Ni eta na, uwẹ ni wa organize, yọ mu emwi ni, yọ mu ọkọ ni, ba bi yọ dọ. Vbe ne ni gba je. Wọ dọ ye kero na ya mu ẹre. Abi ẹtu ya gbese vbe ke na mu ẹji. Ido ri igho re na, vbe je, ọ bu a no get money o. Boss, I don't like the way this baby take dey talk. Which one be all this one now? Okay, you turn there. Calm down, low voice wẹ, wẹ make na jina. Wetin dey sup? Calm down. Mami no dey try to, if anybody wan hear, make e hear o. No. Ah. Ya to ti ma jina. Na gbe wa wo re tie wẹ, put low voice wẹ. Make wẹ ke na jina. That wa good dey na, even your word. All the thing we do as years old. Come meet up here na. What dey yo? Ah ah. Make me lose guard here. They are only myself as well now. Eh, very bad. They are very often when you want him now. So, they make it a problem. They make it a problem. So now what the problem now? That's what they have to for. Abi? We are in Tanzania. They said they lap already. One interesting one. Ọma sẹ ọ nọ zigho, ọ kaze. Worry them up in your. But time no dey, like this one we use o. Kaze. Like this one we use, like this one we use. And only say. No zigho kaze. Now, gas to another matter. Mo use this. Mo use this. Kaze. Dear. Yes, you want. Hi. Hi, Bina. Ugbo wa. Dọmọ. Ugbo wa. Bina. Ugbo wa. Bina. That's my real name. That's me. Ugbo wa. That's me. Afara, ọna wẹrẹ wa de ifọ, ọna wẹrẹ wa de ifọ. Wẹn ni ke ya wa lọwọ. Bi iya mi yẹ. Ẹ ya mọ. Aba. Agodo. Mo fẹ bẹ gbọdọ fun mi. Irin ana rẹ, ade kilu wẹ la. Wọn mẹ, mẹ wa ka aba ti na. Ẹ, wọn ka mi mẹ wi ẹmẹ awẹ de ku wẹ gbe rere ara na mi mẹ vbe da vbe. Ẹyin wa wisẹ kan pese. Ẹ ya track an wọ down the town. Yes, sir. Kọ. Wẹ ni ke gha la wẹ, thank God ti wa dekun wẹ wọn. Let me give you some security. Okay. What again? That's it. Wẹn ke ni mẹ ẹ wẹ gan ya ẹkpe. Ẹ ma miẹ wẹn bọ amẹ ororo re. U wa we mi nọ ma. At this period. A wẹ ni ilele. Iwina ma kilẹ se. Wọn a wa awa na ni vbi na. Ẹnu wẹ yi na, ẹnu wẹ yi ni awọn ọmọ wẹ yi. Huh? Brother, sir. Who le lọ ji na ni ilu ẹri fun iwẹ ya bi emi fi lọ ji na? A o gbe ya o. Ọ wa gẹgẹ wa ti, wa mu ja, wa sọ wa. Ẹ ọja, ibu ọja, ẹ tẹlẹ osu. Ugbẹn wọn dee, u tie ẹbọ mẹ wẹ te ugbẹn wọn dee. Iwu yẹn ne oyi khian, ẹ yọju wẹ rre. Gọe, ugbo, ẹ ghẹ ya ẹre rọ wa ya rre wa. Wẹ vbe rre wu, wẹ vbe rre wu nọ, wẹ vbe rre ọla ghi. Ọ ghi wa mu mwẹ mudia vbe odẹ, wa sọn wa rre ovbi ẹmwẹ. Abasi na, ibude. Ibude agbọmọ na, na ni kpo. Ibude wẹ bu mẹ ra, ọ na tie, wa ghi wa miẹn vbe odẹ, wa mu mwẹ wa mudia, mẹ wa gbọ tama, wa ghi wa rre ovbi ẹmwẹ. Ọmọ rẹ ka se siga, ọjọ rẹ ne siga na. Ẹ gha gbe na, a sọn ta, a sọn si. Ugbo, ugbo, wẹ vbe rhie iye, ẹ do yo ya mu mwẹ, ẹ yo ya mu mwẹ nu ẹgun ẹgbuẹ emwa na baba na. Ẹ yo ya mu mwẹ nu ẹgun ẹgbuẹ, wẹ vbe rhie a yin ẹre o, mu ẹmwẹ. Wẹ gbe mẹ, Jasi, wẹ rhe bo ka lẹ ugbo. Dọlẹ mwẹ ta emwa na baba na, I ke gbuẹ emwa na, wẹ vbe rhie iye, you know me o. Wẹ mu wa mudia vbe odẹ, wa ghe ghe wa tie mwẹ ọdia. Bẹrẹ a khu emwi na re. Ya do wẹ emwi ne ẹre ọ gbe mwẹ. Ọsẹ a na ka da, uwẹ gbe mẹ, mẹ, mẹ. Iye ya tama wẹ fẹ ọghe. Forget una. Ugbo. Forget una. Ugbo. Mẹ na. So what my dog in the radar? Bama wẹ ne wọ ẹ fi je je. Ẹdẹ ya gbe mu kua ire gbe. Abẹ ma rọ wẹ a ka gbe. Wẹ a ka gbe. Jesse. Ọmọ yo. David church ọmọ ko la de, ẹrẹ ni o ni tabu wa iba. Ẹ ma de ninu agbọn. Ma de. Ma. Arẹ ma wọ ẹ. Pẹlu mo ti ri. U gha ti mu dọru. Ẹbi. Ẹ, okuku na ko ya sẹ. Wa kọ. Jesse. Ma de. Wọn ti wa. Iya jẹ igun ra huẹ. Ọtọ mẹ nọ wu. Akọ agbẹla dia mẹ ya wo gia dan. Bawo wọ? Ẹ ti ma wọ iku wọ ra gbọn mẹ lọ kan mẹ kan ẹ. Awo mọ ri awo gia dan mi. Wẹ zi ba nẹ vbe agbẹn agbẹn nọ sẹ vbe iran sa ya vbe. Ya vbe mẹ ya wo gia dan, I gha do vba khuẹ. Ye wẹ do vba khuẹ? I kpe de iran wa nọ wa gba. Ẹ, ọ ghi vbe ọghe ore na ni a ru na, ọ ni, ọ ghe nẹ ẹdẹ, a suẹn na fua, a wa viọ orhue, a i akọ, emwi hia vbe fọ wa gba. Lare, ọmọ Benin rhunmwuda. Ọ ma te khẹke ne iran sẹ ra tuẹn ne kherhe bu ọdẹ, sokpan ọkpa nọ. Eke ne ugbo ọmọ mwa ya mu ero ẹre yi. U la wo wẹ vbe sikẹ mwẹ kere. Ẹ vbe sikẹ mwẹ. I rre owa ọ mwẹ sotọ egbuẹ. U ye iyobọ sili vbe ọ ma i wẹ I rre owa, ẹkpẹdẹ iyọn nia wa gbe na. Ọ wa ye vbe ukpọn ihiọn ọmwa ọ mwẹ. La wo fo. Ọ sẹ wẹ nene odẹ ọkhọkhọ nii. Ẹgẹdẹ ọghẹrẹ mu la emwa. U ma rẹn ghi gu uwa. U ma rẹn, ne ọ viọ bẹghe, ne uwa khian rre ibe uwa. Enoze ni ma na si wẹ họ vbe gbẹgbẹ. Ihẹn, iye wẹ, u wẹ wa kpo sikẹ kan. U fi eyin, u fi obọ ya mẹ ne ọ roro vbe egbe vberriọ. Iwe ni ya bu ode ya si wẹ họ. U ni emwi ọmwa ba wẹ, ọ ni afa nọ re fu wẹ. Ẹgẹ mu ọghẹrẹ la emwa. Gẹgẹ, ẹkẹ bu agbọgbọ ọmọ ni, ẹgẹ mẹ la emwa. Ma, ma, ẹni wo lo ta, ta fi. Ita ẹnẹ. Ẹ, ma de bọ, iye bọ, ọkọ mi. Ma kẹ bọya obi. Ẹhẹn, ne ọ ye kẹ nọ rọ. Ẹ, ru do wẹ ya ikpa no wẹ. Ọ ma mu igho mwẹ nu ẹ, kere igho yi, ọ ma rere le ra ẹnu ẹ, odu agbẹ hi ọre, ohi ọre, ẹ gu mẹ hu. Wẹ ni ma de. Ẹnu a jọ sa ne vbe akpa nẹ. Ju ta na ne gu mẹ. Ya wa, ibọ na wa koko wa, I wa ibọ na suẹ ri sotọ. Ka guan guan. Wẹ ni mẹ ri kha na. Wẹ wẹ, a la bẹ wẹ vbe khin, I wan go see my friend, I wan go see my friend. Ya wa vbe kpare, wa vbe vila re. Wọ, I do gua, wa do gua, de wa ke wa, wa ma, a ma wẹ vbe dede do gua. Ọ wa yọ vbe dee, ogie wa gba kpolo ne wa lele, wa rhie nọ tuẹn. Ugba jo gha họn unu do ya ni. Ma miẹn ọvboro ni ikpe mẹ gbele wa, tobọ wa la vbe. Tobọ ma gbe wa gbe, inu wa kpare kpare. U kpa kẹre. Iwe ni wẹ ọdọ yan wẹ kun. Ẹhẹn, u da mwẹ rọ mẹ. Emwi ne ọ rhirhi ru, I gha wa rre gie ọkpa kẹ vbọ. U wa gbẹn hia ma mwẹ, mẹ ọ ghi emwi hia I wẹ re. Ọ Che, wẹ nọ. Ọkọ. Uwẹ. Ẹgẹ emwi nọ, vbene ọ mu egbe ẹzi, ya wọ tọn nọ do, go in there, tọn nọ. A miẹn nene ẹmwẹ ne ọ sunu na na. Ha? Emwi kere ke sunu, wo wa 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 no, no ari ọbọ nya wo. Nya wo. Ọ kẹ kere o. Ha? Okay, wa ro wa mẹ vbe a guọ vbe wẹ wu wa. Na o vbe rhie na na. Ko ya vbe do vbe condition mẹ na, ne vbe a guọ vbe ni ma de. Wa vbe kpa wa re. I understand you. U gi mwẹ ne u sla emwi nọ. Ọ re tọte vbe ke u wẹ, wẹ a wa de ma de ati vbe dan nọ ru. Ọ wẹ, daddy de. Daddy a gi te tie uwẹ ẹghẹ ru. Na do wẹ ne ọ rre obọ vbe zẹzẹ. De mi lele ruẹ? Wa lele ruẹ ni. Ọ da egbe mwẹ, ọ gbẹn ru ọ bu ye. Move. Ehe, ovbi uwẹ ne ọ rre vbe ya sa vbe ohan ta. Ovbi uwẹ ni kherhe nọ, ọ gha ru ẹre vbe ya ru tama mwẹ. A ru ẹre vbe tama wẹ. Vbe u ye obọ yan wẹ wu nẹ? Ah? Ma rhie obọ yan wẹ wu, ọsẹ na. Ọsẹ ru ya wu nọ. Inu nọ na. Ọsẹ hu kọ. Yo, ugbo pan. Wa vbe ya vbe na. Tọ. Dama. Ina vbe ya wẹ ni kiri khama na, na ta. Eva ni u ghi mu ẹre ta. Ena ka bi kẹ. Wa le ne se office. Office. Mu na ni khama wẹ na. Ina vbe ni ọmwa rre na do gbe undertaking. For the signing. Okay. You understand? You want to go me. You understand? Application for an outside shorty application. Shorty. Eh, shorty o. Ya wo na pe wa na. Ya wo shorty ba se tu mo se ko fo longi. Ko sa di longi. Ọmọ ẹ tẹ te ma bọ tẹ ẹ, ẹ ma miẹn wẹ uwẹ rre ba na imẹ te rri ue. Na nọ na I wa do mu ẹn na, wa gbe, ọ ma miẹn egbe mẹ mu na. Egbe na vbe a lele wọn, iye mẹ ke na vbe rẹn wọn, ọ gha si. Egbe na lele wọn na rre na. Ọ go follow me go. Na wo na vbe miẹn unu mẹ ke mẹ wẹ. I ma understand you well. Gari amọbọ ebe, ẹ mu a igbete. Ẹ mu a ghi agbete ya do gua ye. No, no fa trouble, no. Ọni, wẹ, ọni ọkpa vbe yi vbe nọ, because wẹ ne ọfisi na nu wẹ tuku wẹ wa vbe ya rhie egbe yi dada. Ẹ ye mẹ vbe nọ, mẹ ma vbe wẹ miẹn vbe wẹ ne ọfisi. Wa wa do miẹn wẹ, ọgidi a yi, ebi se si vbe ba, a vbe ya si vbe kan, kọ vbe mẹ ye na, mẹ to vbe wa gho bu, to wa ni wẹ yi, because yẹn vbe ye. Ọ ma la vbe yan la nẹ. La nẹ na, wa se polisi yẹn na gualọ. Gari ana vbe gha vbe mẹ ke miẹn wẹ e ya kun. Ebi nọ wa kun. Ebi nọ wa kun. Akwa se vbe te gbe abi wa mama. Ẹ la. Te yo yi vbe ye. Ẹ la wa ni mẹ vbe ya ye wẹ re na, ti we mi mẹ. Because ẹ ghi kpẹ kpẹ yo kisun. Emi ene. Baby, baby, fancy baby. I greet you. With this song. Everything dey na. How the enjoyment? Fair, how far na? You see that dem for there? I see the package wey you send for me, so the thing, eh? Ọmọ adé yọ. Work na. You no dey fail na. You no dey fail. Fancy baby. I trust you. I believe you well well. Abi. Okay, well. You no dey fuck up, I know. But babe, this one wey sup inside your body, but yeah. The guy no buy one thing, na what enjoy, so na the ala. But connection na, I want to be over here. Mi lai na travel. Ọgẹ ya le ma mi ma kawe na. Wọn ba awẹ awuro ni awẹ upgrade. Pẹpẹ na bi aye to. Yeah, so you wan dey now. But the problem, the boy is just going. Ọdun mẹta ni wọn ma bi aye. But one side, they never know. Ma wẹ ma wẹ. So no, where with guy? Now, where problem ever na? We are one way. Mi a mi wọn, awa yara dey ma for where you talk. You understand? So, ma wa ma pie you to ye no sunu ya. Hey, ma do do ma re re guys ma we ma ya run here. Yes o. That's another idea. Yes na. Omi dey rub omi. Omi no dey rub omi na. Okay. Baby, when we time now, it's a good idea, but just where I draft anything concerning my problem. Okay, I will worry so that, yeah, where anything now you go, you dey go down. Yes na. Na except fast fast dey na. Thank you, baby. Thank you, baby. And I'm after well, I do correct. No be like, yeah, I know well now. One man, let's sing. Yeah, you. That's it, baby. Greet you. Yeah. Merci, baby. Obo, obo, afa, afa, afa. Happy birthday, my brother. 11 years. Who move now? Ya lele. Who move?